Poda pala nggahi ra eli dou selama ake ke, ama la One ma selingkuh. Au ja iu kana weki na ama la One ke, da iu-iu na make nahu ara rasa dou, ara rasa Saudi ke. Aina ipi imbi nuntu nggahi ra eli dou ndi ma ka'iha sura nika ndai si. De gaga poda pala wei ama la One. Syukur alhamdulillah de ina la One kawara rawi ndai de ombo kalo ro. Ti loa poda ni eda golowi wei nahu. Pahu jam une PKI. Karu'a ra haba pa ma nahu nggahi ra eli dou. Ama la One ma selingkuh, ma wa'a siwe, ma nggadu ra piti ru'u dou siwe. De pala si poda pala nggahi ra eli dou selama ake ke, ama la One ma selingkuh. Au ja iu kana weki na ama la One ke, da iu-iu na make nahu ara rasa dou, ara rasa Saudi ke. Ti loa kandake ncau ma nahu ama rawi ama la One ke, ti loa midi nahu ke. Ti loa ku ngaha ra nono fiki rawi ama la One ke. Nggara ndake ncau si rawi ama la One, te taho ja pu ncengga. Ka talak tolu ma nahu ama la One. Ka talak tolu ma nahu. Pai wara talak upa ra lima ke, ka talak upa ra lima ma nahu ama la One ke. Au da wa'u ku tio rawi ama la One ke. Lingi ja ra ade wali ku labo ama la One ke, kone engge di ncao ra hanu lao ku, kone na bona isi pahu ra mata na, ire. Di palingi ade ma nahu de ama la One ke, kone na bona nciro mpa rau. De pa meci ba nahu ma bau kombi. Au ra lo'i kaina nahu wunga sampela re. Caru ja re wunga masa-masa sampela labo ama la One. Samonto mbali kone masa-masa sampela si. Dei wombo kalo. Dei wombo kalo percintaanku labo ama la One. Ngolo rahi made ma ama la One, de tembeng pala ti bune na. Mbatu ja ade karawi ina la One ke. Da wara poda haba si. De wati, titi pu rawi nahu ke, ti bae ro ngaha ro ku lalundu ra haju ni. Tipu dobu ake. Ngaha. Hido loko. Ti nggadu-nggadu ka piti re ni. Tipu laom di tana makalai re. Cowi pake ma nahu re. Ti ngaha kili poda ba nahu dobu. Ake ni. Ngata ama mbatu ja ngaha mandake we. Ede tera wali. Ti bae poda ro ndu'u ke kone tako haju si. Au ipi pu tera na. Mpoka ko woi da karawi. Wati mpa ndi ngaha kai da kake. Caru e. Iyo ja, lampa ra lao ana dou re. Ida dahu na dosa ro lampa ra lao ne. Parakoni na ndede nahu ina la One. Au setia ro mone. Pai dou makalai ro. Ngge'e laon ede mboto piti wara. Na fiki mone makalai. Bersyukur. Ede pa ni ma paha nahu labo ana. Wa'ura bola bali si mori ke. Wa'ura paha ba wei. Sementara nahu de ma lampa uku ra ncabari. Ese ja wati, la awa ja wati. Au poda ke tujuan ngge'e ka wara saki si. Mbebe ba daju e. Daju randa roka. Syukur wara ina la One ma lao ngupa ngaha di Saudi. So, so, so. Hei. Na'e ra capi na wali. Main no. Tara, tara. Tara. Wa'ura sehat ma ake, ma rangga. Ando bune ama la One. Ando au mori andou re. Mori ni mpaha poda ba wei di Saudi. Ngena nggadu wei poda nde, piti ndi belanja andou re. Oi, po. Oi, mai e, au ni lo, ala ina e. Ore capi na we. Ando au mori ama la One de. Kone wa'ur weli capi mori andou re. Wei, ara. Ngena poda pa ba wei. Ala e. Wara ina nahu tanda. Oh, hai. Ono. Kan. Wei. Ono, ono, ono. Ono, ada. Hei, ana mangke ni kenal ni. Bai tau lagi. Wah, iro sekolahnya. Alai, de ho mpa de paca piro e. Au ni media. Cou telepon. Alai, de mai telepon wei ama la One. Ese Saudi dah ke. Alai, nahu ma hanta. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ina e, ari e. Ate au si gaga ndake ke wei ama la One. Kacei na cou wa ari e, nggahi dou. Allahu Akbar. Ina e. De na gaga pala. Au ne'e re ta bune ama la One ya? Ina, de ipi ja ra cinta ma ka pahu ra mata ama la One, ina e. Pi ncara eda mu ari ro? Pi ncara eda mu rahim ama la One ro? Hah? De ne'e ja pahu ra mata ama la One ma mbadi aka ari e. Iyo, iyo, iyo re. Bune? Iyo ra, iyo ra. Iyo ra, lembo ade sampuru, nahu ma lao mbei na, raka na si uma yo. Iyo ra re. Ina e, iyo ra. Lembo ade yo. Iyo ra re. Ala e, ombak sana alai. Ombak kone nang nai. Alai. Hah? Nai. Be awa be ama la One, ama la One. Pe kaka. Yo, yo, kemana we? Iyo ra. Hah? De gaga poda, apa la kemana? Nggahi ama la One ni. Ngena mu janda na ndoki si. Hah? De kaka, gua nyari. Hah? Bune. Iyo ra ari. Hei, ama la One. Ake, ada ma telepon wei, be. Di mai HP nggomi e. Ma telepon HP na ngga paca ki. HP. Telepon wei. Au? Telepon wei. Nama palo ne rami mpota. De tio pa pahu wei re. Woi. Ake tio uki. Gaga romo wei ama la One ni. Au si mai sentu ta ra nggomi e? Lain ake mai telepon weim na ngga paca pi ne. Karingu lima nahu li. Allah. Halo, halo. Eli, eli pole. De rahi. De. Tidak diintip nggomi. Ina e. Sara-sara'a na tio kalau. Ai. Na tio kalau. Tio kalau lao ada ta be wei nahu, wei nami. HP nahu re. De bate ma HP si ncamba bere. Ti wa'u paha nggomi mpaha wei de. Nuru rumah tangga nami. Oci, oci nuntu, oci. Na ngga lao pa capi. Ala ina e. Kacei ku ra nifi wunga maru nefa. Alhamdulillah. Au si mai? Au si. De HP nahu re? Kan penuru-nuru wali kasa nggomi ara wei nahu. Ni ke bune ja wei, pahu ra mata nggomi. Ala e. Pahu manu e. Oci, HP nahu re. Ne'e wali wei nahu de ra. Ca'u ne. Sinara ndo pahu jam une PKI.